Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eyi, banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii e winndannde men tataɓiire, refto men yaawngo. Dental Diina TV, aan mo jeyanooka heen, jiɗɗo jeyeede heen, njahataa ko YouTube, mbinnda Dental Diina TV, njiyaa ngal, mbaɗaa abonné. Kala ko jannginanoo ko ɓenni, a tawaaka noon to moftani ma. Oɗo numéro noon, mi haalanii on, yo mbaɗ heen balle mooɗon e jinngere mooɗon, 77 906 14 81. So Orange Money, so Wave, so Western Union, MoneyGram, ballal mon e jinngere mon e jaŋde men. Winndannde tataɓiire nde e refto men yaawngo, ɗum ɗo woni fa mo njanngunoɗaa o, ɗo woni ga mo njanngunoɗaa o, ɗo woni ha mo njanngunoɗaa o, ɗo woni ja mo njanngunoɗaa o, ɗo woni ka mo njanngunoɗaa o. Wadde a faami, fa nani, ɗo ne ko fa, ay ga nani, ɗo ko ga, ay ha nani, ay ɗo ko ha, ay ja nani, ay ɗo ko ja, ay ka nani, ɗo ko ka. Alaa ko woni ɗo ka janngaano. Ɗum saabi innira refto yaawngo. Fa, ga, ha, ja, ka. Mi faama kala ko njiimi no wayi ni, ko fa woni ɗo. So ɗiggiino, alhamdulillah, ɗiggaani, mi arta, mi refto, mi jannga ɗum, mi waawta. Ɗo woni ga, so ɗiggiino, alhamdulillah, ɗiggaani, mi janngito, mi waawa. Ɗo ko ha, so ɗiggiino, alhamdulillah, ɗiggaani, mi janngito, mi waawa. Ɗo woni ja, so ɗiggiino, alhamdulillah, ɗiggaani, mi janngito, mi waawta. Ɗo woni ka, so ɗiggiino, alhamdulillah, ɗiggaani, mi janngito. Wadde mi annda kala ko njiimi no wayi ni ko fa, ko wayi ni ko ga, ko wayi ni ko ha, ko wayi ni ko ja, ko wayi ni ko ka. Ɗo kadi en keɓi ɗo alkule joyi. Winndannde tataɓiire nde, Dental Diina TV, hannde njannguɗen ko fa tokooso, e ga tokooso, e ha tokooso, e ja tokooso, e ka tokooso. Kañum woni ɗo ka les ɗo, fa tokooso, ga tokooso, ha tokooso, ja tokooso, ka tokooso. En kaari ɗo. Ƴetton numéro mon nani, mbaɗon heen balle mon e jinngere mon e jaŋde men. 77 906 14 81. Kala winndannde haalaama heen, kono min njiyaani, min njiyaani tawde, min nganndaa noon ko on keɓaani walla on celi. Ɗum onon nganndi. Wave nan ɗo. Western, Orange Money, Western Union, mbaɗon heen balle mon. Onon ngoni e walleede, on mballat. Oɗon nganndi courant o, wifi o, kono so min njeyaa ɗum. Onon noon keedi toon, keedi toon, on timmi konu, 10000 neɗɗo e 190 pawɗo, ɗum timmi konu. So ko wayi seeɗa tan, on seeɗa ma renndu wona huunde, yoɓa courant, wifi, connexion, so portable boni, fewnitee heen. So barme o dilli, dilli waɗee heen, wonaa enen njeyi barme o. So tawi defaama ɓenndi, min ñaami, enen fof ndenndi ñaamde. Kono so mbiɗo on njaaraama, jokkee golle, min mbeltiima. Nden nden so jiɗi wiide fa, ga, ha, ja, ka en mbaawataa. So tawi eɗen mbiya noon fa, ene yetto on, eɗen mbiya ga, ene yetto on, eɗen mbiya ha, ene yetto on, eɗen mbiya ja, ene yetto on, eɗen mbiya ka, ene yetto on. Wadde kadi o nima so haalam yo yetto on, nanon, njaɓon, mbaɗon heen. Taw sa jannginaama ko aan janngata, so tawi ko aan waawata. Min puuntaani on, wonaa politique, wonaa puunti, ko jannginde on, ko ganndal min ndokkata on. Njannga, mbaawa, mbatta nafde hoore ma, mbatta winndude ñamaale ma, mbatta winndude ko njiɗɗaa ko fofof. Ni a wallaama, aan ne ngara ndutta teddungal, wona. Yo Allah hokku en nande e faamde. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. On njaaraama, wassalam.